Masuk. Udah aku mi. Ayo. Oi. Kue tuh kita minyak kue. Sedang. Masak tanah ba? Nuak yo, yo, nuak yo, yo, lo nuak. Makan dalam baik-baik. No, weh, kue kesel juga bilang dia kan dah tang ya. Bukan saya juga kan ada tungau. Heeh. Udah berapa? Saya baru bilang. Banyak jauh. Bukan lah gaduh punya tuh bukan mandi. Nah, sudah, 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 sudah. Ayo, mabae dah butang di ba? Hoi, ke ya bibir ada butang ngen uku ya sih. Lah tegak ko. Ini ibu kamu butang uku minyok lah. Lah, minyok saro pada mati uku mau kue kami ini pakai mak stop. Mogok iko. Isi ya mau ya sudah uku minyok ada 2 liter. Woi, tentu uku ambil-ambil. Aja tuh. Kue kamu kan. Kau ya. Woi. Bang, kue. Woi, kau. Gimana bisa, Bu? Gimana bisa butang uku ya? Bukan dia isi ya ngaca tanah madar. Uku tanya bi. Alah no, uku tu pakai berapa bilang ini dia utang tong. Uku masang piang tu butang, uku tu bone uku butang. Tu nda uku tu na bayar hari gai. Lah sana na bayar. Uku biar na kilo ah. Catana mang eba. Lah catana uku be le kilo ah. Udah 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 kok. Beli kilo ah. Tapi ikut dengar ya. Uku bilang ko do. Oi. Yo ko. O, coa bayar piang ku ah. Ayo ko, tak tiba aja ya, si butang ngen uku. Ko coa bayar piang ku ba. Tinggal senjako titik ya. Ko coa bayar, mo nga dia bayar? Mata deh ko.